Жэлэй зүүдхэл жэгтэй намар, жэгүүр зураг жэгнэн һиилээ. Дүрбэн сагай дүүжэн эрьеэ, дүүрэн халяад дуугаа залаа. Гунхаа наран, гуйгаа намар, үлхыш, наран, үлзы элшээ. Улаан шаргал үнгын шэрээр үргэн дайдым урлан шэмыш. Наран шагнаад, нангин элшээ намдуу талаар надхаан сасаа. Сагай арюун сагаан тээшээ шамбай түргэн шармайн алхалаа. Омог дорюун залуу наһанайм эхин, охин дундаа басаган үемни, алимша? Арюун агаар суурятуулан зэдэлһэн алтан хонхо энеэдэмни, хаанабша? Һанаа амархан, һэнгэргүйхэн наһан һаруул сэлмэг зүүдэн мэтэ харагдаад, хүлгүүлэн досоом, гуниг гэнтэ түрүүлэн, хүхын дуута хүүгэд наһыем һануулба. Һаял номоо баряад ороһон шэнгиб һургуулида. Һаял үһэеэ гоёор гүрүүлһэн шэнгиб эжыдээ. Һаял үетэн басагадаараа шэбэнэлдэһэн шэнгиб нюусаяа. Һаял, мүнөө һаял. Һаял ушарһан шэнгиб түрүүшынгөө дурые. Һаял һайхашааһан шэнгиб инагайнгаа дүрые. Һаял тэбэриһэн шэнгиб түрүүшынгөө үриие. Һаял, мүнөө һаял. Ямар түргөөр үнгэрнэб он жэлнүүднай! Яаһан түргэн эрьелдэнэб бүмбэрсэг дэлхэймнай! Харан гэһээм, уршалаа нэмээд байна нюуртамни. Харан гэһээм, намһаа үндэр болошоо басагамни. Тэрэхэн минии наһан бусахагүйгөөр үнгэрөө гү? Үгы, эрьеэд лэ ерэнэ. Хүбүүн соомни минии дуран, басаган соомни минии жаргал, хүүгэд соомни минии наһан. Жэгтэй байна даа хүнэй наһан, жэгтэй. Мүнөөдэр манай студиин айлшан Сагаан-Уула тоонто нютагтай, мүнөө Сахюурта нютагта ажаһуужа байһан Үбэр Байгалай хизаарай эрдэм һуралсалай габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Үбэр Байгалай хизаарай, Буряадай ороной, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, уран шүлэгшэн Дугарма Батоболотовна Батоболотова. Сайн байна уу? Сайн байна. Дугарма Батоболотовна, үглөө бүри вайбераар танайнгаа эльгээһэн буряад үгын баглаа шүлэгүүдээр эхилһэн мэндэшэлгэ Ага тойрогоймнай, илангаяа Үбэр Байгалай хизаарай арад зон хаража, тэдэнэй досоо урма баяр түрэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ үдэр бүри энэ яагаад танай досоо иимэ һайхан шүлэгүүдэй мүрнүүд түрэнэ гээшэб, хөөрэжэ үгыт даа. Энэ мүнөө үеын шэнэ онол аргын, ехэ интернет гээшын ехэ шэди гээшэ ехэ байна. Нүлөө манай байдалда үгөөд байна. Тиигээд энэ интернеттэй болоһоор, 14 ондо интернеттэй болоһоор, интернет соо «Одноклассники» гээшэ соо шүлэгүүдээ бэшэдэг, оруулдаг байгааби. Тиигээд тэрэ шүлэгүүдни ном соохи шүлэгүүдни байгаа. Тиигээд 17 ондо Агын тойрогой ойн баярта зорюулһан «Уулзаял даа, Агадаа» гэжэ номоймни гарахада, тэрэнэймнай танилсалгын үедэ намда нүхэрни Махбадарова Светлана Аюровна шэнэ һайн телефон абажа үгөө. Тиигээд энээн соо вайбертэй бологты гэжэ хэлээ. Вайбертэй боломсоороо һуража эхилээд лэ, тэрээн соогоо ороод лэ, нэгэ һайн шүлэг юумэ бэшэдэг, буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гэжэ оролдодог тиимэ бүлгэм соо намайе оруулба даа. Тиигээд лэ тэндэ ороод байхадаа, шагнахадамни, уншахадамни гээд лэ, мэндэ, мэндэ гэлсээд лэ, мүн нэгэ һайн байя гэжэш, балай ехэ бэшэлсэхэгүй, тиижэ байтараа нэгэ хүнэй бэшээ һаа болтогой гээд лэ үнгэрдэг байгаа. Тиихэдэнь би дурадхал оруулааб. Һайхан буряад хэлэмнай аргагүй һайхан урданһаа ерэһэн, эхэ эсэгымнай, элинсэг хулинсагаймнай үреэлтэй гээшэ ааб даа. Тэрэ үреэлнүүдые буряад хэлэн дээрээ бэшэлсэдэг болоёл даа. Гээд тон түрүүн лэ үреэлнүүдые бэшэжэ эхилһэн хүн би. Хүн гээшэ обтодог байна тэрээндээ. Ехээр лэ оройдоо хүлеэжэ байдаг, үглөөдэр болохо, үглөөгүүр эртэ һэреэд лэ, юун гэжэ үреэл мүнөө үглөөгүүр бэшэхэм гээшэб гэжэ баһа толгой соо шордог болоо. Тиигэжэ тиигэһээр лэ үреэлдэмни ехэ дуратай. Хүн зонууд тэрэ бүлгэм соохи зонууд нэгэ холо ойрын зон байха, Бурятиин зон байха, тиигээд эндэхи зонууд нэгэ хилын саанашье гараһан зонууд байха. Тэдэ ехэ зохидшоодог болоо. Тиигээд лэ үдэр бүри, үглөө бүри бэшэдэг болобоб даа. Тиижэ байхадаа энэ өөрөө би, юун, энэ географиин багша мэргэжэлтэйб. Тиигээд энэ тойроод байһан байгаалияа, үдэр бүриин сагай уларил гээд гоёшоодог, гайхашаадаг байгаад, энэ заримдаа үглөөнэй байдал хараад лэ, ямархан тэнгэри байнаб, ямархан үүлэд байнаб, бороо оробо гү, наран гараба гү, тэрэниие гээд уранаар тааруулаад, үглөөгүүр бэшээд табидаг болоо. Тиигээд түрүүшээр гээд гурим үгышүүгээр бэшэдэг байгаа. Тиигээд яба ябаһаар тэрээндээ һурахадаа гуримшуулаа би тэрээниие. Юун гээд гуримшуулаабши гэхэдэ, заал һаа тэрэ вайбер соо ороходоо, тэрэ ехэ шүлэгни нэрэтэй байха ёһотой. Хэн бэшэжэ байнаб гэжэ нэрэеэ бэшэдэг байгаа юм. Нэрэ дороо мэндэшүүлдэг байгаа. Мэндээ, нүхэд гээд. Тиигээд мүнөөдэр гараг тэдэн гээд лэ, нэгэн, хоёр гээд лэ гарагуудаа бэшэдэг болбол. Тиигээд лэ тэрэнһээ саашаа гээд лэ тэрэ мүнөөдэрэйнгөө һанамжа гээд лэ бэшэдэг байгаа юм. Тиигээд лэ тэрэ байгаалиин хажуугаар элдэбын һайн үдэрнүүд байна гээшэ ааб даа, һайндэр болоод лэ гээд лэ, юунүүдээ, эжыдэ зорюулагдаһан, мартын 8, эжын һайндэр, ноябрь соо болодог гээшэ ааб даа. Наһатай зоной, багшын һайндэр, аргашадай һайндэр, тэдээнтэ зорюулжа баһа бүлэг бүлэг шүлэгүүдые бэшэдэг болоо. Тиигээд заримдаа тэрэ байгаалиин хажуугаар, иимэ зорюута сэдэбээр бэшэхын хажуугаар үшөө өөрынгөө сэдьхэлэй, тэрэ үдэрэй сэдьхэлэй байдалаар зорюулдаг болоо баһа. Тиигэжэ тиигэһээр 18 оной мартһаа эхилээд, энэ 20 оной мартада тэбхэр 2 жэл соо үдэр бүри бэшээбши гүб даа. Тиигээд лэ энэ март 2 жэл соо, тэбхэр 2 жэл соо 600-700-гаад, заримдаа үдэрэй хоёршье шүлэг бэшэжэрхиһэн сагууд болодог байгаа. Тиигээд 600-700-гаад шүлэг суглараад байна. Түрүүшээр иимэ томо тетрадь дээрэ бэшэдэг юм би. Тиигээд тэрэ томо тетрадьни дууһаа. Тиижэ байтарни баһа нэгэ нүхэр басагамни, һамгамни томохон баһа тетрадь бэлэглээ. Тэрэнээ дүүрэн дууһан бэшээб. Тиижэ байтараа юумэнүүд, гоёнууд тэрэ ежедневник гэжэ юунүүд байдаг гү даа, тиимэ юумэнүүдые хүнэй бэлэг үгэхэдэ, тэрээн соогоо бэшэжэрхёо. Тиигээд эндэ мүнөө энэ июль һара соо, тэрэ июлиин 1-һээ, тэрэ урда тетрадьнуудайнгаа дууһахада, энэ баһа шэнэ бэшэжэ байнаб. Тиигээд энээн дээрээ бэшэхэдээ, тэрэл черновик шэнээр бэшэжэрхидэгби. Юун ороноб, тэрэнээ гээд бэшэжэрхидэгби. Бэшэжэрхёод лэ, тэрэнээ заһадагби. Вайбер соогоо оруулхадаа, тиигээд баһа харадагби. Тараагаагүй байхадаа харадагби. Харахадамни, тиигээд аянгатай байна гү, таарамжатай байна гү, ритм, рифма гээшэ байна гү, үгы гү, нэгэ үгэ олон дахин дабтагдана гү, үгы гү, тэрэнээ гээд адли удхатай үгөөр һэлгүүлнэб гэһэн шэнги. Тиигээд нэгэ боро юрьеэнэй үгэнүүд заримдаа дайралдашана, тэрэниие нэгэ уран зохёолой үгэдэ оруулнаб. Тиижэ байгаад нэгэ халта халта ажал хэдэгби тэрээн соогоо. Тиигээд лэ тэрэнээ ябуулжархидагби. Дугарма Батболотовна, мүнөө бүхы, ганса тойрогоймнайшье бэшэ, Үбэр Байгалаймнай зон байна гээшэ ааб даа, Буряад ороной. Тиигээд өөрынгөө нэгэ намтар хөөрөөд үгыт даа, энэ арад зондоо, ямар тоонто нютагтай гээшэбта, хэн танай эжы аба байһан гээшэб, хаана һургуули судалһан гээшэбта, хаана һураа гээшэбта, энээн тухайгаа тобшохоноор хөөрөөд үгыт даа. Би 1951 оной декабриин 6-да Сагаан-Уулын нютагта, тээ мүнөө Сагаан-Уулын гээд байраһаа газарһаа тээ зүүн тээшэхэнээ, нэгэ 5 модоной газарта, Агын голой хойто эрьедэ, шугын хажууханда, гоёхон газар байха, Тэмээн Хөөтэрэй гэжэ нэрэтэй байһан тэрэ үедэ. Тэндэ Дондогой Батболод гэжэ хүдөө ажахыда хүдэлһэн наһаараа абамни, Балданай Сыдыгма гэжэ эжымни, иимэ хоёр зоной ехэ басаганиинь боложо түрэһэн лэ даа. Минии хойноһоо дүрбэн хүбүүд, нэгэ басаган гараһан. Тиигээд лэ иимэ үнэр баян, олон хүүгэдтэй айлай бүлэдэ түрөөд лэ үндыжэ байтараа, 17 наһандамни эжымни наһа баршооһон. Тиигээд лэ хуу яһала талаантай, удангүй абамни нүхэртэй болоод, дүүнэдыемни, маниие бултыемни хойто эжымни түбхинүүлһэн, үндылгэһэн. 59 ондо Сагаалганай һургуулида нэгэдэхи класста ороһон би. Сагаалганай һургуулиин, 8 жэлэй һургуулиин наймадахи класс дүүргээд, 67 ондо Агын педучилищида ороһон би. Агын педучилищи 71 ондо дүүргээд, ну, тэрэ үедэ эльгээдэг байгаа гээшэ ааб даа. Бүхы ямар өөрын тойрог дотор ямар һургуулида ямар багша дутанаб, тэрээн руу эльгээгдэхэдээ, Зүдхэлиин һургуулида эльгээгдээ һэм би. Зүдхэлиин һургуулида хүдэлжэ байтарни, хүдэлжэ эхилээд лэ байтарни, намайе Дулдаргын райком комсомолдо школьный отделэй даагша үгы байна, тэндэ ажалда орыш даа гээд, Дулдаргын райком комсомолдо абаашаһан. Тиигээд тэндэ 3 жэл хүдэлөөд, 75 ондо ажабайдалай орёо байдалда ороходоо, һөөргөө Сагаалганай нютагаа ошоһон би. Тиигээд Сагаалганда жэл хүдэлөөд байтараа, Сахюуртын нютаг түбхинэжэ, нүхэртэй боложо, Сахюуртын нютагта 75 онһоо хойшо лэ мүнөөнэй болотор ажаһуужа байнаб даа. Шүлэг бэшэхэ гээшэ хүн бүхэн шададаггүй гээшэ ааб даа. Иимэ нэгэ бэшэдэг зон гэртэтнай байһан гээшэ гү, хаанаһаа энэ танда иимэ талаан бэлиг бии болоо гээшэб? Минии аба Дондогой Батабалда гэжэ абамни Баатаржан Харгана угай, иимэ Доржын Дондог гэжэ хүнэй хүбүүн байһан. Тиигээд түрэһэн эжынь энэ Бороосоонтоной, Бороосоонтон 16 хүүгэд байһан. Тэдэнэй бага тээһээнь Норжомо гэжэ басаганайнь хүбүүн. Нагасанарни Бороосоонтон. Тиигээд ехэ бэлигтэй зон байһан тэрэ Бороосоонтон гэжэ нагасанар таламни. Бороосоон Сэдэн гэжэ ехэ жодшо лама байһан. Тиигээд Бороосоон Намдаг гэжэ байһан, ехэ тон ехэ ахайнь, тэрэ Намдагай хүбүүн Илья Намдакович гээшэ ааб даа, Табтаанайда байһан. Тиигээд хуу булта, минии мэдэхэдэл, ама хэлэндэ бэрхэ зонууд байһан лэ даа. Тиигээд минии аба нютаг соогоо тэрэ түрэ нааданай болоходо, худын түрүү боложо томилогдодог байһан. Тэрэ үедэ яадаг байгаа гээшэ, балай заал һаа, тэрэ абын талаһаа түрэл юухэн гэжэ яадаггүй гээд лэ, хэлэндэ бэрхэ хүниие худын түрүү болгодог байһан. Тиигээд лэ минии аба түрэлшье һаа, бэшэшье һаа, бүхы айлай худын түрүү болодог юм аа. Хэлэндэ бэрхэ. Тиигээд лэ улаан хэлэтэнь урдаа оруулхагүй гэжэ абые нютагай зон хөөрэхэ. Тиигээд лэ жэгтэй тиимэ һонор ухаатай, тиигээд лэ һайн заабари, һургаал хэлэдэг тиимэ хүн байһан лэ даа минии аба. Тиигээд лэ би лэ һанадаг лэ даа мүнөө, абаһаамни лэ гээшэ аабза гэжэ. Та һургуулиин байхадаа шүлэг зохёогоо гүт, ажалда ороод, ажал хэжэ байхадаа, та бүдүүн болоод байхадаа шүлэг зохёожо эхилһэн гээшэ аабта даа. Тиигээд тон түрүүшынгээ шүлэг хэндэ, ну, зорюулһан байна гээшэбта? Һургуулиин байхадаа буряад хэлэнэй багша һайнуудтай байһан би. Тиигээд буряад хэлэнэй багшанар һайн байхын хажуугаар буряад номоймни санда, библиотекэдэмни олон байдаг байһан. Тэндэһээ уйгаргүй гоёор буряад номуудые уншаха дуратай һэм би. Тэндэһээ тиигээд лэ тэрэ шүлэг зохёодогшьегүй һаа, һургуулиин байгаад, шүлэгтэ ехэ дуратай һэм би. Өөрөө уран гоёор шүлэг хэлэдэг һэм би. Наймадахи, долоодохи байгаад, Илалтын һайндэрэй 30 жэлэй, хэды, 20 жэлэй ойдо һэн гү, зорюулжа, Чимит-Цыден Дамбаевай «Геройн эхэ» гэжэ шүлэг уншаад, областиин конкурсдо дипломант болоо һэм би. Тиигээд би Сахюуртын нютаг ерээд лэ, Сахюуртын бэри болоод лэ, эхин шатын классай багша болоод лэ хүдэлжэ байхадамни, тон намда түрүүшын нэгэдэхи класс зааһан багшамни эндэ хүдэлжэ байгаа. Тиигээд суг хүдэлжэ эхилээбди, баһа тэрэ багшамни эхин классай багша байгаа. Тиигээд ехэ юун, би тэрэ хүнһөө ажалай дүршэл, ажабайдалай дүршэл ехээр абаһан байнаб. Һургуулиин байгаад, Сахюурта ерээгүй байхадаа, балай ехэ иигээд харилсаагүй байхадаа, нэгэдэхи классайнгаа ороходомни ямар хүн угтаа һэм бэ, тэрээгээр лэ һанаад ябаа гээшэб даа. Эндэ ерэхэдээ бүри ехээр тэрэ багшаяа сэгнэдэг, дүй дүршэл үгэдэг байгаа гээшэ даа, үгөө гээшэ даа намда. Тиигээд тэрэ багшамни хүдэлжэ байхадамни 78 ондо 50-тай болоод, наһанайнгаа амаралтада гараа һэн. Табан хүүгэдтэй зон 50-тайдаа наһанай амаралтада гарадаг байгаа гээшэ даа. Тиигээд наһанайнгаа амаралтада гараад, маанадаа суглуулаад, ехэ, юу хэлээ, сайлаа хэһэн. Тиихэдэнь лэ орой баһа сэдьхэлни хүдэлһэн, яалтайб гээд лэ открытка абаад лэ, тэрэ багшадаа зорюулга бэшээб. Зорюулга бэшээд лэ, тэрэ сайлаан соо хөөрэлдэбэбди даа. Тиигээд лэ хуу уулзабабди даа. Тиихэдэ манай һургуулиин директорээр Нуралхаев Цыбен Нуралхаевич хүдэлжэ байгаа. Тиигээд тэрэ хүн ехэ баһа эрмэлзэлтэй хүн байһан. Тиигээд лэ тэрээхэн багшадаа зорюулһан шүлэгтэмни гээд лэ сулгаалда ошоод лэ, тэрэ Нуралхаевичнай яаба гээшэ даа: «Шимни шүлэгтэй хүн байнаш. Мүн энэ шүлэг бэшээгүй бшуу даа, саанаһаашни бэшүүлээ бшуу даа, ши шүлэг бэшэдэг боло», — гээ гээшэ һэн. «Бэшээ гүш, үгы гү?» — гэжэ ходо һуража байха. Тиигээд минии ученигүүд гэжэ хэлэбэ. Цыбен Нуралхаевич Догой, Ушарбайгаар хүдэлһэн юм бшуу, директорээр баһа тэндэ. Тиигээд минии һурагшанар, нэгэниинь «Толон» газетын главный редактор бшуу даа. Нүгөөдэнь тэрэ радио, телевиденидэ хүдэлдэг бшуу даа, Батажаргал Гармажапов. Одоо шинии шүлэг үгэхэдэшни лэ абаашаад лэ үгэхэб, «Толон» дээрэ лэ гаргажа байха бшуу даа гэжэ. Тиигээд лэ оройдоо намайе нэтэ хүсөөр лэ оройдоо дахяа, дахяа шүлэг бэшүүлжэ эхилһэн юм. Нуралхаевич лэ бэшүүлжэ эхилһэн. Тон түрүүшын шүлэг «Һаял шэнги» гэжэ шүлэг лэ даа. Тиигээд тэрэ шүлэгыемни, нэгэ шүлэг бэшэжэрхёод үгөөд байбаб би, һара үнгэрөө. Дахин бултайгаад, алим бэ үшөө шүлэгшни гэхэ, Нуралхаевич орой намайе амар заяа үзүүлхэеэ болишоо гээшэ һэн. Тиигээд энэ саашаа энэ ажал, энэ шүлэгүүдые зохёохо хэрэгтэй, баһал рифмэ гээд байдаг гээшэ ааб даа. Энэ хажуудахи баһа багша хэрэгтэй гээшэ ааб даа. Аха, тэрэ талада хүн туһалаа гээшэ гү? Доржо-Ханда Цынгуева танилсаад байтараа хэлээ: «Би шамайе Макаровтай танилсуулхаб», — гэжэ. Тиигээд танилсуулжашье үрдеэгүй, бурхандаа мордошоол даа Цынгуевамнай. Тиигээд лэ хэн, тэрэ Бальжит Цыреновна, Бальжит Цыреновнатнай өөрөө түрэһэн нютагынь Сагаан-Уулын. Тиигээд нэгэ хэлээ: «Шинии шүлэг подстрочный перевод хээд Макаровта эльгээгээ һаам, болохо гү?» — гэжэ намһаа һураа. Тиихэдэнь «Болохо», — гэжэ хэлэһэн хүн аабзаб даа. Тиигээд лэ тиижэ хэлээд лэ дүүрээ. Тиигээд лэ хэды оной, 9 оной хабар гэнтэ намда иимэ томо бэшэг ерэшэбэ. Иимэ томо юутэй, конверттэй бэшэг. А4-иин багтадаг иимэ конверттэй бэшэг ерэшэбэ. Юун бэшэг гээшэб гээд лэ задалаад лэ харан гэхэмни, Борис Константинович Макаровһаа бэшэг. Дүрбэн шүлэгыемни оршуулһан. А тэрэ Бальжит Цыреновна газетэ дээрэ шүлэгүүдыемни уншаад лэ, подстрочный перевод хээд, Макаровта эльгээһэн байгаа. Тиигээд тэрэ бэшэг ерэхэдээ, аяар хоёр һара хаагуур зайжа ябаад ерээ юм бэ, ерэшэһэн. Тиимэ удаан ябаад ерээ намда. Тиигээл тэрэниие хараад лэ орой зүрхэм түшэгэнэшэбэ, би тиихэдэш балай дүршэл, дүй дүршэлшьегүй хүн, ехэ зонуудаар ехэ танил юумшье бэшэ гээд лэ хөөрэлдэхэдөөшье муушаг байгаа аабзаб даа. Тиигээд лэ Абидович, энэ музейдэ хүдэлжэ байгаа, Абидовичта ерэбэб, тиигээд лэ: «Энэ шамай алдуул болоод байна шэнги, юун болооб?» — гэхэдэнь: «Макаров ходо звонижа байна намда. Тэрэ бэшэгыем абаа гээшэ гү тэрэ хүн, үгы гээшэ гү?» — гэжэ. «Абаал би даа, һая баһа хоёр һара болоод ерэшэбэ», — гэбэб би. Тиихэдэмни лэ: «Түргөөр харюусыш даа тэрэ хүндөө», — гэбэ. Тиигээд лэ үшөө шүлэгүүдээ бэшээд эльгээбэ. Тиихэдэ лэ Макаровтаяа гээд бэшэлсэдэгбди, мүнөөшье болотороо бэшэлсэнэбди. Тиигээд лэ 2009 ондо танилсаабди. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо тон нягтаар бэшэлсээбди. Тэрэ хүндэмнай иимэ мүнөө үеын онол арга, интернет гэжэ үгы бшуу даа. Тэрэ урданайхяараа гээд лэ иимэ хуудаһан дээрээ урданайнгаа печатна машинкаар бэшээд лэ, конверт соогоо хээд лэ намда эльгээдэг. Би тиигээд баһа урдаһаань, баһа иимэ тетрадиингаа хуудаһан дээрэ шүлэгэйнгөө подстрочный перевод бэшээд лэ, баһа конверт соогоо хээд лэ эльгээдэг. Тиигээд мүнөө болотороо тиигээд бэшэлсэнэбди. 10 ондо түрүүшымнай ном гараһан. Тэрэмнай өөрөө тэрэнээ хуу рукопись болгоод лэ, тиигээд лэ хуу оёод лэ, баһа томо конверт соо хээд лэ эльгээгээд: «Энээниие ши печатайгаад, «Экспресс» издательство абаашаад тушаагыш. Тэндэ минии друг байха, Богданов гэжэ, тэрэ гаргажа үгэхэ». Тэрэнээ хуу печатайгаад лэ, гаргаад лэ, абаашажа үгөө һэм би. Тиигэдэмнай түрүүшымнай ном гараһан. «И не хочу судьбы другой» гэжэ ном. 2001 ондо би 50-тай болооб. Һая иимэ компьютер бии болоһон. Тиигээд багшанарнай 50-тай болоходомнай, танай 50 наһанай шүлэгүүдыетнай суглуулжа, мүн компьютераараа гаргаад, танайнгаа юбилей хэе гээб гээшэ. Тиихэдээ тэрэ «Энхэрэл дүүрэн эхэнэрэй юртэмсэ» гээд гаршаглаад. Энэ гаршаг намда Сэбэгмэд Дамдинжапова һанажа үгөө юм. «Энхэрэл дүүрэн эхэнэрэй юртэмсэ» гээд «Толон» дээрэ иигээд нэгэ хуудаһаар дүүрэн бүхы шүлэгүүдыемнай гаргаа һэн. Тэрэ үедөө өөрөө «Толондо» хүдэлжэ байхадаа. Тиигээд тэрэхэн нэрыень абаад, номоо нэрлээд, номоо, тиимэхэн рукопись нэрлээд, өөрынгөө самодельный юумэеэ нэрлээд, 50-яад экземпляр гаргаад, Агынгаа бүхы энэ нэрэтэй түрэтэй зонуудые уряад, юбилей хэһэмди. Тиигэдэмнай Дагбаринчин, Арсалан Жамбалон булта байгаа. Эдэмнай булта ошоо. Дагбаринчин барайдаа музыкант внугаа абаашаа, зохёоһон дуугаа дуулаа. Ринчин Балдандашиевнай тэрэ үедэ хэдэн дуунуудыемнай зохёогоод лэ, хуу дуулахада хүнтэй ошоод дуулаа. Тэрэ ерэһэн зонуудта хуу тэрэхэн «Энхэрэл дүүрэн эхэнэрэй юртэмсэ» гээшэнүүдые, тэрэ самодельный юумэнүүдые бариулаабди. Тиигэдэмнай Абидуевич бодоод хэлээ: «Минии бэлэг иимэ байха», — гэжэ. «Энээхэн юумэмнай ном гэжэ һананагты гү?» — гээд мандаа наадалаа. Тиигээд тэн мандаа тал ехэл юумэ бүтээжэ байнаб гэжэ һанана һэм би даа. «За, энээхэниитнай би ябуулга хэжэ ном болгохоб», — гэжэ хэлээ. Тиигээд лэ тэрэ 2004 ондо энэ юунэй, «Нютагай шарай» гэжэ сэдэб доро гээд хэдэн номууд гараа гээшэ һэм бэ даа. Энэ Рабдан Рабжуевай, Базарсада Цыденовэй, Шуя-Ханда Базарсадаевагай, Сэбэгмэд Дамдинжаповагай, минии гээд энэ номууд соо 2004 ондо тон түрүүшынгээ ном гаргуулһан хүн гээшэб. «Нютагай магтаал». Дугарма Батоболотова. Бабжа баатарһаа, Бальжин хатанһаа эхитэй баатарлиг арадай домогууд угаа удхатай юм. Газарай габаһаа гаража, бидэ түрөө бэшэ, гарбалай утаһаа эхин элинсэгтэй холбоотой юм. 11 хориин аха дүүнэр агуу Буряадай үргэн дайда бүрхөөжэ, буурал долгёо хүмэг эрьедээ сохидог Байгал далайн эрье шадар түбхинөө һэн. Байгаалиин шэрүүниие, байдалай хатууе мэдэржэ, бэедээ шэнгээжэ, гаталан дабан гаража, налайн һууха налуу үргэн талада найман хүбүүдынь буусаяа баһал зохёоһон юм. Арадтаа Агын найман эсэгэ гэжэ алдаршаа. Аглаг талын энгэр дээрэ тэниигээд, Онон хатанай тунгалаг уһанһаа ундалжа, олон боложо, нютагжан, баяжан түбхинэһэн юм. Арадаа хүтэлхэ агуу хүбүүд шалгарна. Ага нютаг түргэн хүгжэн һалбарна. Эсэгын эрхим эрдэм шудалһан бэлигтэн элинсэгэй түүхые хинан, тэмүүлэн шэнжэлнэ. Дамжуулгын үргэлжэлэл ерэхэ долоон хоногой октябриин 28-да үглөөнэй 9 саг 26 минутаһаа «Россия 1» гэһэн канал дээрэ харахат.